Suahlannak bung 4. Moses hnenah huham a pek. Moses in, Sikhalsehla, Israel mi pawl in in zum lo i ka simmi ngai loin, Bawipa cu na hnenah a lang lo a si, in ti a si le, ziangtin so ka ti ding, tiah a ti. Cutikah Pathian in, Na kut ah ziang so na ken, tiah Moses cu a sut. Kianghrawl ka keng, tiah Moses in a ti. Cule Bawipa in, Lei parah vun hlon aw, tiah a ti i Moses in a vun hlon tikah rul ah a cang. Cutikah Moses cu dungah a sip. Asinain Bawipa in, Vung dawh awla a mei in kai aw, tiah Moses cu a ti. Cule Moses in a vun dawh i a kaih tikah a kut parah cun kianghrawl ah a cang sal. Cutikah Bawipa in, Himi cu Israel mi pawl hnenah an pu le an pa i Bawipa Pathian, Abraham i Pathian, Isak i Pathian le Jakob i Pathian cu na hnenah a lang a si ti an zum theinak dingah a si, tiah a ti. Cun Moses hnenah Pathian in thu a sim sal i, Na kut cu na angki sungah ret aw, tiah a ti. A ti bangtukin Moses in a ret. A kut a suah sal tikah a phar ṭheh i vur bangin a rangmi hma in a kut cu a khat ṭheh. Cule Bawipa in, Na kut cu na angki sungah ret sal aw, a ti. A ti bangin Moses in a ret. A kut cu a suah sal tikah a dam ṭheh i a taksa dang bangtuk ah a cang sal. Cutikah Bawipa in, A hmaisa i tican neimi hminsinnak an pom thei lo i an lo zum lo a si khalle, a pahnihnak i tican neimi hminsinnak i ruang talah an lo zum ding. Hi hminsinnak pahnih i hnuah an zum lo thotho i na simmi khal an ngai lo a si ahcun, Nile tiva ihsin tidai la awla, leiro parah thle aw. Leiro par i na thletmi tidai cu thisen ah a cang ding, tiah a ti. Moses in Bawipa hnenah, Bawipa, kei cu i thlah hramhram hlah aw. Thusim thiam khal ka si dah lo. Nangmah i i ton hnu khalah thusim thiam ka si hlei cuang lo. Santlai lo ka si i ka ṭong a fung i ka aw a hak fawn si, tiah a ti. Cutikah Bawipa in, Minung cu zo in so hmurka a pek? Zo in so hnaset le ṭong thei lo khi a tuah? Zo in so khua hmuh theinak a pek? Asilole zo in so a mit a cawtter? Bawipa keimah ka si lo maw? Cu a si ruangah feh aw, na ṭongnak ah ka lo bawm ding i na ṭong dingmi khal ka lo sim ding, tiah a ti. Asinain Moses in, Bawipa, i zaangfak hram awla midang pakhat khat thlah sawn aw, tiah a ti. Cutikah Bawipa cu Moses parah a thin a heng i, Levi mi na unau Aaron a um a si lo maw? Amah cu ṭong a thiam zet ti ka thei ko. Thungai ti le amah cu atu ah nangmah tong dingin a ra lai i a lo ton ding cu a hlawptlo zet a si. Amah thawn nan biak awk hnuah a ṭong dingmi cu nangmah in na sim pei. Nan pahnih in nan ṭong dingmi cu ka lo bawm ding i nan pahnih i nan tuah dingmi tla ka lo sim ding. Mi hnenah nangmah aiawh in Aaron a ṭong ding i amah cu na hmurka a si ding. Nangmah cu amah i hrangah Pathian bangtuk na si ding i a ṭong dingmi simtu na si ding. Hi kianghrawl hi na kut in keng awla mangbangza tuahnak ah va hmang aw, tiah a ti. Moses cu Izipt ram ah a kir. Cun Moses cu a pu Jethro hnenah a feh i, Izipt ram i ka sungkhat pawl an nung lai maw ti zoh dingah Izipt ram i ka kir dingin i thlah hram aw, tiah a ti. Cule a pu Jethro cu a lung a kim i, Dam tein feh aw, tiah a ti. Bawipa in Moses cu Midian ram i a um lai ah, Atu cu Izipt ram ah kir thlang aw, ziangahtile thah a lo duhtu pawl cu an thi ṭheh zo, tiah a ti. Curuangah Moses in a nupi le a fapa pawl a hruai i laak parah a toter hai i Izipt ram ah a kirpi. Pathian i pekmi kianghrawl cu a keng ringring. Cule Pathian in Moses hnenah, Atu cu Izipt ram i kir thlang ding na si ruangah tuah ding ka lo timi mangbangza hmuahhmuah cu Faro hmaiah na tuah thluh pei. Asinain Faro i thinlung cu ka hakter ding i ka minung pawl cu a fehter lo ding. Cutikah Faro hnenah, Israel cu ka fatir a si. Keimah i biak theinak dingah ka fapa cu thlah aw ka lo ti nain na thlah duh lo. Curuangah na fatir ka that ding a si, tiin Bawipa in a ti, tiah na sim pei, tiah a ti. Lamzin i an riahnak hmunah Bawipa in Moses cu a tong i thah a tum. Cutikah Zipporah in lunghriam pakhat a lak i a fapa i serh a tan. Cuih lunghriam cun Moses i ke a daiter i Zipporah in, Nang cu serhtannak thisen suahtertu ka pasal na si, tiah a ti. Curuangah Bawipa in Moses nunnak cu a zuah. Serhtannak thisen ruangah a nupi Zipporah in, Nang cu serhtannak thisen suahtertu ka pasal na si, a tinak cu a si. Cun Aaron i hnenah Bawipa in, Moses tong dingah nelrawn ah va feh aw, tiah a ti. A ti bangin Bawipa i tlangah Moses tong dingin a feh. Cule Moses a ton tikah a hnam. Moses cun Bawipa in a thlah zawng i a hnen i a simmi hmuahhmuah le Bawipa in mangbangza a tuahnak le thu a peknak pawl tla cu kimten Aaron a sim ṭheh. Cun Moses le Aaron cu Izipt ram ah an feh i Israel mi hruaitu pawl an ko khawm i Bawipa in Moses hnen i a simmi thu hmuahhmuah cu an hnenah Aaron in a sim thluh. Cule misenpi hmaiah Moses in mangbangza a phunphun a tuah. Cutiin misenpi in an zum. Cule Bawipa cu an hrangah siaherhnak a nei i hrem an tuarnak pawl tla a hmu thluh a si ti kha an theih tikah a hmaiah kun in an bia.